Ассаламу Ӏалайкум, шавег маршо хуьлийла. Адам Ильясов аьлла муфтиятехь болх беш волу цхьана Делан мостагӀчо дехха къамел яздина кху деношкахь. Цу къамелехь иза чӀогӀа реза вац, тӀаккха кхерам туьйсу иза тахана вай цӀахь исламская рассрочка аьлла цхьацца болх лелош болу нахана, кхин нахана декхарш луш. ТӀаккха цо царна бехке дуьллуш дерг хӀун ду, цара и шайн декхар волу сагигара а ца доккхуш, и ахча, цунна гергарчу нахигара и ахча хьадаккха гӀертара уьш. Царна кхерамаш тийсана чӀогӀа реза вац иза, тӀаккха нагахь санна цара и болх кхидӀа иштта дӀалелабахь, шаьш церца йист а йоккхур ю боху цо, царна кхерам туьйсу-кх иза. ТӀаккха махкахь дӀахӀоьттина Ӏедал ду боху, низам ду боху, шариӀат ду, и шадерг лардеш, Ӏаш лераме паччахь а ву. ТӀаккха муфтият а ю, центральный аппарат, хӀуъу тӀедеана долу хаттар къаста а деш, хӀуъу хӀума листа а, цу тӀедеана долу хаттарах цхьа йист яккха кийча йолуш. ТӀаккха сан цхьа хаттар кхолладелла, оцу рассрочках, декхаршах лаьцна дац иза. Ахьа ма-аллара, махкахь дӀахӀоьттина низам ду, Ӏедал ду, шариӀат а ду, хӀуъу къасто шу а ду, центральный аппарат. ТӀаккха хьан паччахье гергара а волуш Эдилгириев Хьамзата, иза дукха хан йоцуш, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьаби сий тӀе кхочу комментарий яздина. Цунах лаьцна и шу центральный аппарата я шух цхьа да вист а ца хилла, аша и ца къастар совнаха шу дист ца хилла-кх. Иштта тахана санна ваха а хиъна, ахьа ма-яздара, 13 минотехь видео язъя хьуна хан ца тоьанчунах тера ду, я хьан, ахьа ма-аллара, наб ца еш, къоме гӀуллакхаш луьстуш вала муфтийна ца тоьана и хан. Цундела сан хьоьга дехар ду, цунах лаьцна вист хила иштта, ахь ма-дарра ду иштта, хьайн том аза а дай иштта. Хьажа юкъа шад хӀотта бан я иштта къамел де, цхьана агӀо йист яккха цу хьолах. ТӀаккха шолгӀа хаттар ду сан хьоьга кхоллалуш. Ахьа баха хьайн къамелехь цу декхар луш болу нахега, и шайн декхар гергарчу нахегара хьа ма даккха, цул совнаха кхерамаш ма тийса царна. ТӀаккха аша стенна туьйсу кхерамаш гергарчу нахана, нагахь санна цхьа Кадыровна реза вацахь, я цунна Кадыров реза вацахь, цунна гергара саг дӀа а вуьгий, цунна шаьш тӀекхачалуш дацахь, цунна стунцхой, вежарий, йижарий, да, нана, ша верг хьийза ма ву аша. И шу шариӀат, и Ахьмад-Хьаьжин шариӀат муха ду теша? И муха лелаш ду теша? Цхьа баххаш буй теша цунна вабилан? Нагахь санна цхьа бух белахь, цхьанхьа яздина, иза шун гергахь лелаш дац теша, Кадыровн гергара нахана гергахь, Ӏедал белхалойшан гергахь лелаш дац теша шариӀат? Цхьа жима билгалдаккха иза, цунах лаьцна вистхила.